Ha, neupeugah lé beliau lé Allah Taala, "Ma tajidu," qala Allahu Taala ilaiha, "Ma tajidu," fa auhallahu Taala ilaiha, "Butunu ulama isu'i antanon mimma antum fih." Lôn bithée bak gata nyoe habéh na. Watée na bithée teungku, yaitu kira-kira brok na ku ka. Brok pruet ulama nyang brok leubeh khieng nibak brok bangke kafé kan. Ureuëng nyang meurumpok khieng-khieng-khieng nibak yue. Peue kheun butunu ulama isu'i, nyoe kan brok teuma. Pruet teungku, mantong udeb keu teungku. Asoe pruet ulama su' leubeh brok, leubeh khieng nibak bangke kafé. Kan? Brok that. Tapi bék taluntar mantong itu su'in, itu su'in, itu su'in, su'in itu bin fi'li. Kalau demikian, nyang teujaga diri nyoe bék tamong dalam su'un. Karena meunyoe tamong dalam su'un, namun geutanyoe meusigoe that, tapi adalah butun geutanyoe mantong udeb teungku. Leupah that khieng di mata dalam pandangan agama, dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Qala wa rawaina anil Fudail bin Iyad radhiyallahu an wa As'ad bin adalah Furat qala, "Balaghani annal fisqah minal ulama wa man hamalatil Qur'an yabda'u bihim yaumal qiyamah, yubda'u bihim yaumal qiyamah qabla ubadil ausan." Juga yang diriwayatkan oleh Imam Fudail bin Iyad dan As'ad bin Furat, beliau berkata, "Balaghani." Meuteumé riwayat nyang bahwa kepada alun daripada padi-padi boh kata-kata baginda Nabi, "Annal fisqata minal ulama." Meuteumé adalah brok bak ureuëng nyang kana iéleumé. Dan meuteumé brok min hamalatil Qur'an. Meuteumé brok bak ureuëng nyang ka jeuet hafai Qur'an. Meuteumé brok bak ulama-ulama nyang kana. Itu adalah yabda'u bihim yaumal qiyamah, yubda'u bihim yaumal qiyamah qabla ubadil ausan. Geutanyong phon dilée pertanyaan bak ureuëng nyoe, yôh gohlom geupeuriksa tukang-tukang seumah patong nyoe. Geuh talom. Artinya di miyueb nyoe lom nilai hana gét. Di satu sisi bukan ilmi yang tidak bagus, tapi penggunaan ilmu yang geutanyoe geuboh nan itu adalah su' teungku. Berkatalah Fudail radhiyallahu an, Fudail bin Iyad radhiyallahu an, "Li'anna man alima laisa kaman lam ya'lam." Karena pakon meunan man alima, geuteupeue nyan brok, geubloh. Teuntée tidak sama dengan man lam ya'lam. Bloh lam leuhop ngon meubloh lam leuhop hana sadob. Qultu wal ghalib ala talabatil ilmi fi hadhil asar, hadhil wasaf al madhmum. Neupeugah teuk keubiasaan geutanyoe jinoe nyoe ka tanyoe pakri neuko. Li'anna hubbad dunya qad istawalla alaihim wastahwahum wal haras ala taqaddum wat tara'us qad malakahum fa asammahum wa a'mahum, walidzalika amaratun wa alamatun la tuhsa wa la tuhfa. Pakon keu jeuet lagée nyoe ka troh bak masa akhé zaman? Karena adalah nyang peurtama neupeugah di teungku, masa jinoe ka troh bak tingkat sifeuet masa nyoe. Pakon keu meunan? Li'anna hubbad dunya, karena tanda bila memang tujuan meurunoe nyan ék takuasai di sinoe, nyan ék tameutabah untuk penghidupan leubeh luwah padahai nyan hana ridha Tuhan, qad istawalla alaihim, jinoe sika lagée nyoe teujadi di ateueh mandum ureuëng, wastahwahum, dan kemudian ka jikuasai dan ka jidorong lé hawa nafsu ateueh nyan, dan kira-kira jih akan mendapat adalah harsun, tertarik bulu galak ala taqaddum dan tara'us. Galak jinoe deungon meurunoe nyan supaya gobnyan jeuet keu taqaddum tara'us, gobnyan ureuëng leumeuisa jinoe. Gobnyan ureuëng rayeuk. Nyoe memang reuncana mandum. Padahai nyoe tanyoe jinoe bakri, qad malakahum, nyoe hana teunoh mita lé ka lheueh jinoe bakri. Fa asammahum, meunyoe troh bak tingkat nyoe, ureuëng nyoe ka lagée nyoe sifeuet, malah masa nyoe ka lagée nyoe keuadaan, fa asammahum, maka han lé deuh kira-kira geudeungoe teuh nyang nyoe, hana deuh kalon ka jeuet keu ama teuh nyang beutôi. Walidzalika amaratun wa alamatun. Ék nyoe ka jinoe meurumpok tanda dan meurumpok adalah bukti-bukti nyang leubeh jeulaih. Padum na le tanda dan bukti jinoe ka troh bak tingkat nyan, la tuhsa wa la tuhfa. Hai bileung tanda nyan. Nyan teuka hai bileung hana tanda, bék sagai-sagai tabileung bak ureuëng laén nyan ka. Karena nyan ureuëng beuet nyan ka. Tabileung bak droe telepon nyan ka. Meisa lôn na keunong, hana keunong. Alhamdulillah. Tabileung sigoe teuk keunong lôn, keunong. Nyan na lôn atra meunakon nyan ka. Jadi dengan catatan bileung phon bék bileung-bileung teuh ureuëng nyan ka. Bileung phon droe nyan ka. Meunan, itulah hasibu anfusakum ka. Ha, bék pike gob, eh, nyan jih teungku jih, teungku jih, teungku jih mandum. Bék adoh bileung ureuëng laén nyan ka, bileung droe telepon nyan ka. Ha.